Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 18, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Falam peng doawknak ah ralhrang thi an tam. Ralthuam famkim thawn ralthuam pathum an pe aw. Venezuela ram ih yenan phur lawng hmuahhmuah an kham ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi, Paletwa fehnak lamzinpi par ih um, a hlan ralhrang kawngsil pawl ih umhmun rak khuarlawknak, Khalaya 140 tatkung ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn December ni 17 mizan ah pawn 500 a ritmi bom an thlak tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. December ni 17 zanlam nai 4 le minit 45 hrawngah Khalaya 140 tatkung hlun ah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma tuan um le um lo kan fiang hrih lo, tiah Matupi khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak hlanah Matupi khuapi tlunlam van boruak ihsin ralhrang vanzam in hliakhlainak an tuah vekin kan dung naite khalah tlunlam boruak ihsin ralhrang pawl cun vanzam thawn hliakhlainak an tuah rero zo. Ralhrang pawl cun a liamcia December ni 12 sun khalah raldonak vanzam thawn Khalaya 140 tatkung ah ṭum thum bom a rak thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a rak um. Ralhrang pawl in tumhrim rori in Matupi khuapi sung ih bom an thlakmi thu ah Matupi khuapi control tu MRO CDF Matupi lam cun thusuah an tuah hrih lo. Falam peng doawknak ah ralhrang thi an tam. Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin hmunram nor ralhrang le Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin doawknak a suak. Kaphnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom 25 hrawng an thlak, tiah ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang pawl ih an sim dan vek a si le December ni 16 zinglam ah khan Chin dothlennak sualtu le ralhrang karlak ah rapthlak zetin doawknak a suak. Kaphnih karlak doawknak ih ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun Falam peng Khuangli khua kiangah bom 25 hrawng an thlak. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma cun um lo tiah kan thei. Ralhrang kawngsil pawl cun Khuangli khua kiang ih ṭilva tlannak hmun ah bom an thlak. Ralhrang bom thlak ruangah ṭilva thi an um men thei. Taingen lam in Falam pantu ralhrang pawl hi thazaang mipum 100 in 200 karlak hrawng lawng an tang ding kan zum. Kaphnih karlak ah doawknak sosang thei dinhmun a si ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in ralring zet ih kan um a ṭul. Cuih tlunah nan ti thei tawkin bawmnak in pe dingah le thlacamnak thawn in ṭanpi dingin kan lo sawm duh ngaingai, tiah ralhmai thuthang cun an sim. Hi thu ah Zalen Editor cun a hnuai lam vekin an tarlang. Bualkhua ihsin Run tiva, Run vai sin Khumhmun ram pan in fehtu ralhrang pawl cu tu ahcun Khumhmun khua umhmun an la tiah theih a si. Khumhmun khua hi inn nga kuamkam lawng ummi khua fate a si. Tuiṭum Falam khuapi la sal ding ih ra pantu ralhrang pawl ih feh dan hi theih a har nasa. Ziangahtile ramtawi vek men in hramlak ta rori in an feh. Tu ih ral pawl hi tatma 77 an si ih tatma dang vek an si lo. An puar ngaingai. Anih pawl cu Shan ram a ra thlen ahcun kahawknak a um ringring, tiah Shan ram umdahtu pawl in an rel. Tuiṭum hi zumhnak in an ṭha kan ti ko pei. Siatsuahmi an um tuk lo. Minung le 400 an luan ding zum a um. Valung in khuami mawṭaw pali, Ngailam tlawng Bualkhua an thilri an hom phur. Bualkhua in Run ah motorcycle thawn anmah rori mawng in thil an phur. Bai an hmanmi pawl tla la sal le uh tiah mipi pawl an cah ta. Bualkhua ih um a tlan hman lo pawl tla ziang khal an ti lo. Inn khat ah an umter men. Thawi le hrem ti vek tla a um lo. Mi kaihmi tla an nei lo. Vansiat ah phaizawl lam mi pahnih kha cu an kai nan an thlah sal. An kah thapmi tla cu a um. Kan cem ṭheh zo tiah kan ruatnak minung siseh, inn le lo tla siseh a him, tiah ralhrang pawl fehnak khua pawl ih sungkhat Kale lam um pawl in an sim. Inn cu an ur lo nain inn sung thilri pawl cu an hai le ti an duhmi mi pawl an la. Ṭhenhra ṭhenkhat bawm an bauh. Valung lam ahcun rawl suannak bel sungah ek an thaw. Inn zuat ṭilva pawl an that ti vekin an nung. CNDF hruaitu pakhat in a hmuh dan hitin a sim. Ka hmuh dan cun Falam peng ih khuate lam pawl ah ralkap in harsatnak pek hrimhrim an tum in ka hmu. Mipi in kanmah pawl bawm thei loin an hnaihnawk vivo ding tiin ka hmu. Cumi thlu in Falam an lut leh ko ding. Mizan sun December ni 16 sun khalah Khumhmun le Khuangli kiangkap lam ah Waita ṭhin in vei 20 lai bom an thlak. Thilri tla an thlak hai rero tiah mipi ṭhenkhat in an sim. Run tiva lam khalah an hel rero tiah theih a si. Curuangah kiangkap khua pawl tla thinphang in an um. Hi pawl hi Rih lam an pan ding maw, Falam an pan ding maw ti hi theih a har zet. Ziangahtile thilrit zetzet phurin, Run in Khumhmun lam an pan tikah an fehnak zin theih a harnak cu a si. Curuangah Falam peng nitlaknak lam ih um mipi zaten ralring tein um cio ding a thupi ngaingai. Cun Webula lam ihsin a hung sotu ralhrang pawl cu Sumhrang khua kiang lamah an dai hrih lai ko tiah Zalen Editor lam cun a tlunlam vekin an tarlang. Cuvekin Chin Brotherhood pawl in thisen le nunnak tam zet thapin ralhrang kut sung an lak theimi le an controlnak hnuai an retmi Chin ramkulh Falam peng sungah a liamcia November thla ihsin thawk hmunram nor ralhrang le Chin dothlennak sualtu karlakah doawknak nasa takin a rak suak. Falam peng sung doawknak ruangah hmunram um tualsung mipi tam zet cu beunak hawl in hmun dangdang ah ral an tlan tiah tualsung mipi pawl cun December ni 17 sun ah an sim. Falam peng sung rinsanmi pakhat cun Chin ramkulh Falam peng sung ih doawknak ah ralhrang kawngsil pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi kaihnak, raldonak vanzam thawn bom thlaknak le khuate hmun tinkim ih hmunram an nor ruangah Falam peng tualsung mipi pawl cu a himnak hramlak le khuate, Hakha, Kale khuapi le India ram, Mizoram kulh lamah beunak hawl in ral an tlan. Ralhrang pawl hmunram an nor veten doawknak a suak. Doawknak a suak veten ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl bat hrimin an kai. Raldonak vanzam thawn bom an thlak. Tualsung mipi umnak inn an rukang. Cutikah tualsung mipi pawl cu mah inn le lo khuasung ih an um ngam nawn lo ruangah a him ding ti an ruahnak hmun pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Beunak hawl in ral tlan a tam sawn pawl hi Chin ramkulh Falam peng sung Uibula le Falam pehtlaihawknak kap ih um tualsung mipi, Taingen le Falam pehtlaihawknak mawṭaw lamzin kap ih um mipi, Falam khuapi dunglam ih tualsung mipi le Falam peng thlanglam ih um tualsung mipi a tam sawn pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Chin ramkulh Falam peng sungah a liamcia December thla ihsin Sakai ramṭhen, Kali khuapi le Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin ralhmai hmun in ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap le Chin dothlennak sualtu pawl ih rualpi ṭha, hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in an rak do. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin a hung kaimi ralhrang hmunram nor pawl cu Falam khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak an thlen zo vekin cuih ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in nitin rori in an do. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam hriamhma le mithi an tam ruangah ralhrang pawl cun nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang kawngsil pawl cun hmunram nor ralhrang pawl ih thlennak tluan ah raldonak vanzam thawn bom thlak in lamzin an sialsak tiah kan thei. Cuih tlunah Chin ramkulh Tidim khuapi in Taingen, Taingen in Falam lamzinpi thlun ih hmunram nor ralhrang pawl khal Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in an ti thei tawkin nasa takin an rak do. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cu dung an sip ih, Falam khuapi nitlak thlanglam Manipur tiva ihsin Falam khuapi an pan tum sal tiah kan thei, tiin Falam peng sung rinsanmi pakhat cun a sim. Ralthuam famkim thawn ralhrang pathum an pe aw. Tanintari ramṭhen U Kin hrambun, number 597 Karang Battalion ih ralhrang minung pathum pawl cun an ken laimi ralthuam meithal le cerak famkim thawn mipi ralkap kut ah an pe aw tiah Tanintari ramṭhen sung ih cangvaihnak tuahtu mipi ralkap cun thusuah an tuah. Dothlennak sualtu mipi ralkap pawl ih an simdan vek a si le ralhrang kawngsil sung Sergeant Major pakhat le ralhrang pawl in lo thei lo an kaihmi ralhrang ṭuan thar minung pahnih pawl cu a liamcia December ni 9 sun ah an rak pe aw. Hi ralhrang pe awtu minung pathum pawl cun MA4 zun khat, MA3 zun hnih, 40 mm cerak 25 le cerak tluan 300 tlun, cerak bawm 11 an keng tel. Ralhrang kawngsil suahsan ih mipi ralkap kut ih pe awtu pawl cu National Unity Government, NUG, Defence Ministry, Operation hmunpi number 1 ih ṭuanvo neitu ralkap Sawsia, Tanintari ramṭhen ralkap hmunpi ih Regional Commander Sata, Tanintari ramṭhen ralkap hmunpi ih Operation Officer C1 pawl ih an cohlan vekin number 35 ni Byuha Commander Caw Ting Awng, Tanintari ramṭhen Pa Khah Pha, Deputy ṭuanvo neitu Bawbinu, Tanintari Pa Khah Pha, Tawngpani zung pali ṭuanvo neitu Cep pawl in ralthuam thawn mipi ralkap kut ih pe awtu pawl cu lungawinak langternak ah tiin laksawng ah tangka an pe. Tanintari ramṭhen ralkap hmunpi battalion pawlkom pawl cun dothlennak sualtu pawl hnen ih pe awtu ralhrang pawl cu lungawinak langternak ah tiin laksawng ah tangka kan pe tiin thusuah an tuah. Dothlennak sualtu mipi ralkap pawl cun ralthuam thawn pe awtu ralhrang pawl an cohlan vekin Tanintari ramṭhen ralkap hmunpi battalion hnenah ralthuam meithal thawn pe aw cio dingin ralhrang pawl hnenah an forhfial. Zokhal ralthuam thawn pe awtu pawl cu lungawinak langternak ah laksawng kan pe ding ih, hmun himnak an thlen tiang ṭuanvo kan laksak ding tiah an sim. Tanintari ramṭhen ralkap hmunpi pawl ih an thusuahmi ahcun, ralthuam famkim thawn mipi ralkap kut ih pe awtu pawl cu minung pakhat ah Kawlram tangka ting 50 kan pe ding tiin thusuahnak an rak tuah tiah Tanintari peng sung ih cangvaihnak tuahtu mipi ralkap lam cun an sim. Venezuela ram ih yinan phurlawng hmuahhmuah an kham. Venezuela ram ih lut suak rerotu yinan phurlawng zaten an fehnak lamzin kan phihsak thluh ding ih nasa takin an parah hremnak kan pe bet ding a si, tiin America President Donald Trump cun a sim. President Donald Trump in amai Truth Social ih a ngahmi ahcun, tuvekin hremnak kan pekmi tla cu Venezuela hotu Nicolas Maduro acozah cu ramleng misual pawlkom a si ti kan nemnget ruangah a si. Venezuela acozah pawl cun America ram ih neihmi ziangkim an siatsuah thluh, dik lo zet ih dan buarternak, thil ṭha lo rit theih si phurh lutnak, minung zuarnak pawl cu Venezuela acozah pawl in an tuah ringring. Curuangah tu ihsin thawk Venezuela ram sung ih lut yinan phurlawng hmuahhmuah kan kham thluh ding, an lamzin fehnak pawl kan phih thluh ding tlunah kan kai ngah pang a si le, a na thei bikin an parah hremnak kan pe ding a si, tiin President Donald Trump cun a sim. Tuvekin America acozah pawl in thusuah an rak tuah hlanah President Donald Trump cun Venezuela ram sung lut suak yinan phurlawng pakhat cu kuthnuai pawl a rak kaihter zo. September thla tawk ihsin America acozah cun minung siatsuah theimi rit theih si siseh, a dang rit theih si phurtu a si ding ti an zummi Venezuela lawng cu bom a rak puah ih cumi ah minung 90 hnakih mal lo an rak thi. Venezuela ram hi leilung tlunah a tumbik yinan suahnak ram a si ih Venezuela acozah khal in America ram pawl hin kan ram sungsuak thil mankhung pawl an ru. Sualnak timi hi kanmah lawng in kan tuah lo. Kan hnakih sualnak rapthlak a tuahtu ram tampi an um. Khalam zawn kan sim a si le America ram pawl in kan ram sungsuak yinan an duh ruangah ziangkim kan tuahmi parah sual in puhmi a si. Venezuela ram sung lut yinan phurlawng pawl fehnak lamzin in khamsak khal hai sehla, hi lamzin lo ah hmun dang ih fehnak lamzin kan nei lai, tiah Venezuela acozah pawl in America an sang let tin BBC cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.